Kơkuh ƀing ta met ayŏng adơi wa ta či khăp hăng ƀing, anai hiăp tơlơi Jrai. Met ayŏng adơi wa ta či khăp hăng ƀing, hăng tơlơi rơdip ta rơnŭk rơnua, čang rơdip ta hăng tơlơi mơak klă, yua mơ̆ng pă ta ană mơnuih kơ ta, wơ̆t hăng tơlơi ƀing ta hmâo tơngĭn, hmâo tơpŭ, hmâo tơčan, yă. Tui anŭn yơh tơlơi hơdip ta, ta mơ̆ng hơdip, ta hơdip ƀu hmâo angĭn, hmâo pŭ, hmâo tơčan, hmâo tơlơi, hăng tơlơi Ơi Adai brơi ôh. Ta thâo hơdip ôh ană mơnuih ta wơ̆t hăng tơlơi čang kơ hơdip mơ̆ng tơlơi mơjơ̆ tơ̆ng tơlơi mơ̆ng rơnŭk rơnua, tơlơi čang kơ gaih gong, ƀing drơi jăn pran jua ta gaih gong hăng tơlơi pơmĭn ta yua mơ̆ng Ơi Adai brơi ta, kơ ta nao đaŏ kơ Ơi Adai, ta kơ iâu laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai git gai wai lăng ta rĭm mông rĭm hrơi, brơi ƀing ta hơdip mơhiam, hơdip mơklă, hơdip mơjơ̆, hơdip tơngten, mơ̆ng Ơi Adai yơh. Ta ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai, tơlơi hơdip ta lu ta hưp ham, ta hơdip wơ̆t hăng ƀu djơ̆ kơ kăl hăng kơ Ơi Adai, Ơi Adai ta wai lăng kiăng krŏp ta ƀơ̆ hăng arăng. Ta hơdip kar hăng ta čang, kar hăng ta rưh ta pô, kar hăng anŭn ta čang, Ơi Adai ƀu thâo tŭ ôh tui anŭn. Ta hơdip yua mơ̆ng Ơi Adai brơi, angĭn ngŏk, ƀing ƀu tơčan, čang hiam, čang klă, čang tơlơi sat, čang ƀu hiam, čang ƀu klă. Yua kơ mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n, ta duah kâo, iâu wơ̆t kơ mơ̆ng ñu. Kar hăng ta rơnŭk ta, ta hmâo đaŏ Ơi Adai đưm dih. Ta phai yang, iâu yang djơ̆ yang ia, tui anŭn yơh. Kar hăng ta laĭ, yang djơ̆ yang ia, yang anai yang dih, anŭn lu kơ yang biă mă. Kăn djơ̆ mơ̆n, ta laĭ, yua kơ lu yang đơi. Kah ta đaŏ kơ Ơi Adai, kơ klâo čô yang ĕh, Yang Ama, Yang Ană, Yang Bơngăt Hiam. Klâo čô yang anŭn. Jing sĕt biă, ta iâu laĭ kơ ñu, čar pă tơlơi hmâo Ơi Adai. Čar pă hmâo tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai. Iâu laĭ kơ Ơi Adai, tui anŭn čar ñu mơhiam, čar mơ̆ng gaih gong, yang kơ tơlơi tơtra brơi, yang kơ ĕp brơi, yang kơ năng brơi, yang tơlơi hơdip klă, hơdip tui hăng kơ Ơi Adai kiăng. Wơ̆t hăng ta ƀu hmâo Ơi Adai ôh, ta ƀu đaŏ kơ Ơi Adai ôh. Tơlơi hơdip ta, kar hăng ta laĭ, sŭk mrŭk, kar hăng ta laĭ, gri greng, ƀak rak, tơlơi hơdip anŭn yang či glŏm lĕ čuh lăm war apui hăng tơlơi anai pơanăp dih. Hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, čar pă, krong čar pă, rơgơi čar pă, ta čang hiam, čar pă ta čang sĕt sĕ, tăng kơ tơlơi gaih gong, hơdip tơpă, hiam, anŭn yơh tơlơi ta mơ̆ng duah kâo mơ̆ng Ơi Adai, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Čang Ơi Adai wai lăng ta, kiăng krŏp ta. Ơi Adai brơi rơnŭk rơnua, yua mơ̆ng ñu mơ̆n, čang ƀu klă yă ƀu hiam, yua mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi ta kơ đaŏ Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi ta hơdip hiam pă ta hơdip čang kơ hiam čang klă. Ta hmâo Ơi Adai čang hiam klă. Ơi Adai hmâo brơi tơlơi dưi kơ ta, kơ ta tăng thâo rơgơi mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n. Hmâo sang sai, hmâo sang tŏ anŏ dih, hiam klă, hiam tŏng tai krê čan, krong sah mah kli, mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n brơi ta. Ƀu djơ̆ ta laĭ ta rơgơi ta pô. Ƀu djơ̆ ta thâo hnâo ta pô. Mơ̆ng Ơi Adai brơi tơlơi hnâo ta, mơ̆ng tơlơi rơgơi ta, mơ̆ng tơlơi krong sah mah kli ta, mơ̆ng tơlơi, tơlơi đĭ čar ta, mơ̆ng Ơi Adai brơi. Ta anai yơh, ta laĭ ta thâo yơh, hluh yơh, ƀuh yơh. Kơ Ơi Adai, ta năm kơ đuaĭ ataih mơ̆ng Ơi Adai tah, wơ̆t hăng kơ pô, wơ̆t hăng ayŏng adơi ta pơ plơi pla, wơ̆t ayŏng adơi ta aka hmâo tơlơi đaŏ. Ta đuaĭ pơanăp kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai. Rĭm mông rĭm hrơi, ta čang Ơi Adai wai lăng, čang tơlơi duah kơ mơ̆ng ñu, duah hmâo kơ ƀuh khŏk măng pŏk brơi, tui anŭn yơh ta kơ đuaĭ pơanăp ñu. Ta năm kơ rai rai kơ Ơi Adai ôh. Ñu či git gai ta, ñu kơ wai lăng ta, ñu kơ năng ƀơi tơlơi hiam klă mơ̆ng sang anŏ, wơ̆t hăng ayŏng adơi ta pơkŏn čar, wơ̆t hăng lŏn ia. Mơ̆ng ñu yơh năng ta, ta hơdip ƀu hiam ƀu klă, Ơi Adai wai lăng ta ƀu hiam ƀu klă lĕ, ñu năng ta kar hăng ta laĭ, kar sao djơ̆ tuai, hiư̆m kĕ, đah ñap, hiư̆m čuih anai, hiư̆m čuih dih, hiư̆m ngă sat anai, jhat dih. Ơi Adai ƀu čang ôh tui anŭn, anŭn ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai wai lăng kiăng krŏp ta, brơi pioh kơ ta anih ak anih klă hiam, krong sah mah kli brơi yang ta kơ duah kâo čang hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng drơi jăn ta pran jua sat đeh ta yom hloh abih bang. Tui anŭn yơh, tơlơi kâo tă tăn mơ̆ng ayŏng adơi ta, ta hơdip mơ̆ng ƀă angĭn ngŏk, angĭn ngŏk mơ̆ng ƀă ñu biă rai, mơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn yơh kâo tă tăn kơ met ayŏng nong wa ta, ră ruai mơ̆ng tơlơi hơdip ta mơ̆ng Ơi Adai brơi. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ anih năp tap anih, ƀu hmâo sang, ƀu hmâo anŏ, ră hăng tơlơi ayŏng adơi ta dŏ pơ čar anai čar adih, dŏ kơ đuaĭ mơ̆ng anih ƀing Yuan klin, kông san ngă sat kơ ƀing năm met ayŏng nong wa ta, ƀu hmâo tông sang răng nưh, ƀu hmâo tơlơi kơ anih kơ dŏ anŏ tong. Anŭn yơh mơi tơlơi ƀu đuaĭ rai kơ Ơi Adai ôh. Rĭm mông rĭm hrơi iâu laĭ kơ Ơi Adai, pioh mông kơ Ơi Adai, pơpŭ kơ Ơi Adai, adoh kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai pha brơi kơ anih klă anih ak. Tơlơi abih bang met ayŏng nong wa ta. Wơ̆t hăng ta kâo tă tăn ayŏng adơi ta, čang thâo hmư̆ biă, čang thâo nao đaŏ pơ Ơi Adai biă. Tơlơi ta đuaĭ ataih mơ̆ng Ơi Adai, Ơi Adai brơi ta hmâo tơlơi truh pơ anai pơ adih, hmâo tơlơi lông lăng ta lu mơta, kơ lông lăng ta. Anŭn yơh, kâo tă tăn abih bang ƀing ayŏng adơi ta anai kơ hmâo tơlơi đaŏ. Wơ̆t ayŏng adơi ta đaŏ, tơlơi tŏ lu wir glaĭ, anŭn čang ayŏng adơi ta tŏ tơlơi đaŏ, hăng nao đuaĭ ƀơi anăp Ơi Adai. Nao tơlơi đaŏ hiam yơh, đaŏ anŭn tŏ, đaŏ anŭn tŏ, anăm čeh rai, anăm kơ ba hiăp anai rai, anăm tơlơi anai pơglŏm kơ anai rai, anŭn yơh met ayŏng nong wa ta. Nao tŏ tơlơi đaŏ, anăm kơ čăm ƀuah anai rai kơ ta ôh, anăm kơ sem pơdjai rai kơ ta. Đaŏ anai djơ̆, đaŏ adih djơ̆, anăm kơ sem ƀuah anai rai kơ ta tui anŭn ôh, anăm kơ wơh ĕp tơlơi soh kơ ta ôh. Ta đaŏ tơlơi Ơi Adai, ta đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, ta đaŏ kơ abih bang ƀing ană kơring, abih bang čar ta đaŏ, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn yơh kâo tơlơi mơi dah đĭ, dŏng đĭ mơ̆ng met ayŏng nong wa ta čang kơ tơlơi hơdip, ră ruai tơlơi hơdip ta mơ̆ng Ơi Adai brơi, brơi mă tơlơi dă tơpă ta ƀơ̆ng tui anŭn đôč, tơlơi hmâo tơpă ta ƀơ̆ng tui anŭn, iâu laĭ kơ Ơi Adai, tui anŭn, ta anăm hưp ham ôh čang krong sah mah kli, čang kơ hmâo tơlơi đĭ ta pô kar hăng. Ta anăm đĭ ôh ta pô, đĭ ta pô, anai Ơi Adai pah krŭn ta pô, Ơi Adai pơtlông đĭ. Tui anŭn yơh tơlơi hiăp ta hĭ, tơlơi ta pô pô ư ră, tơlơi ayŏng adơi ta hĭ, čang kơ hơdip, tơlơi hơdip ta pơ anăp adih, hơdip čang ta hmâo kơ Ơi Adai, iâu laĭ kơ Ơi Adai, pioh mông kơ Ơi Adai. Ơi Adai git gai wai lăng ta, djŏp ta ră ruai, Ơi Adai brơi hmâo tơlơi dưi kơ ta, brơi tơlơi rơnông, anai rơgơi anai, anai rơgơi adih, anai hnâo anai, hnâo adih. Met ayŏng nong wa ta jĕ khăp hmư̆ eng. Tơlơi kâo ră ruai anai, kâo hơdơr tơdu bah sat mơ̆n, hăng tơlơi gir, eng run, čang kơ thâo tơlơi pŏk brơi drơi jăn pran jua kâo dlô, čang kơ thâo brơi, čang kơ ră ruai, brơi met ayŏng nong wa ta, čang kơ thâo dơ̆ng, kâo duah kâo mơ̆ng kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai wai lăng kiăng črôp, čang mă rĭm mông rĭm hrơi, brơi kơ ƀing kâo wơ̆t ayŏng adơi ta, čang kơ thâo đuaĭ ƀơi anăp Ơi Adai, čang kơ ta thâo trăn anai rai, met ayŏng nong wa thâo trăn anai rai, ană plơi pla lŏn ƀôn, čang huă tơlơi hyu ngă anai, hyu ngă adih, hyu ngă tă, ngă tăn, ta hmâo Ơi Adai, lu djŏp ta ră ruai hưp ham kơ ƀing ta, lu djŏp ta ră ruai, ta čang đĭ ta pô, čang kơ ta thâo rơgơi ngă mă ta pô, yua kơ mơ̆ng ta hmâo đaŏ Ơi Adai, ta mơ̆n thâo đĭ ta pô, ngă hưt ư ang ta pô, đĭ ta pô. Tui anŭn Ơi Adai ƀu kiăng ôh ta ngă, tui anŭn tơlơi hơdip ta, tui anŭn mă ta hmâo đaŏ Ơi Adai hĭ tơ mơ̆n, Ơi Adai ƀu kiăng ôh ta đĭ ta pô, glông ta pô, hiăp prŏng, hiăp thâo ƀlŏr, hiăp thâo pĕč, hiăp thâo lĕč, thâo lĕ, hiăp thâo, hiăp dua, hiăp klâo, ră tơlơi Ơi Adai ƀu kiăng ôh tui anŭn. Wơ̆t ta hơdip čar pă, wơ̆t ta hơdip pô pă, Ơi Adai ƀu kiăng ôh. Ñu čang ta hơdip tơlơi tơpă, dă mơnơ̆ng, hiăp pơđơ̆ng, hiăp pơdjơ̆, kar hăng Ơi Adai pơtă tăn ƀing ta anŭn. Tui anŭn yơh, tơlơi met ayŏng nong wa kâo pơră ruai tơlơi hơdip ta, čang kơ hmâo tơlơi Ơi Adai, đuaĭ ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn yơh, tơlơi anai kơ iâu laĭ brơi dơ̆ng hăng tơlơi kâo tơdu bah anai, wơ̆t mơ̆ng tơlơi mơdŏ mơ̆ng anih, wơ̆t mơ̆ng Thái Lan anai, mơ̆ng tơlơi năp tap, kơ ƀu hmâo tơlơi mơnŭk nua ôh, kơ ƀing mơi ƀu djơ̆ sông tông sang răng nưh kơ mơi ôh pơ anai. Tông sang răng nưh yang, lŏn ia, lŏn anah čuah gai yang, lŏn čar yang, mơi đuaĭ kơ pơ anai čang kơ UN hăng Liên Hợp Quốc tŏ ư kơ mơi, Yuan ngă sat kơ mơi, yua kơ mơi đaŏ Ơi Adai. Anŭn yơh kâo gir tơlơi, hăng tơlơi tŏ eng, tŏ năp tap, tŏ tơlơi mlâo hăng, hăng tơlơi gleh dar pơ anai. Anŭn yơh tơlơi čang ayŏng adơi ta iâu laĭ brơi, hăng tơlơi ba đĭ anih ak anih klă kơ ƀing mơi dơ̆ng iâu laĭ brơi, hăng tơlơi kơtang kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai ba đĭ mơi, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, hăng tơlơi mơak mơklă, anih hông hai, anih hông lăng. Anŭn yơh kâo kơkuh abih bang met ayŏng nong wa ta, tơdah jĕ khăp mơ eng, kâo čih tui anai, bơni, bơni abih bang.